السلام علیکم دوستو، تسی دیکھدے پئے یوٹیوب چینل طلحہ ساجد ولاگر۔ تے اج دی ویڈیو دے اندر تہانوں دساں گے کہ کھیتاں دے اندر جدوں پانی دی واری ہوندی آ، نہر دی، پانی کداں لائی جاندا وا، کی طریقہ کار آ۔ تے اج اسی نرمے نوں پانی لاؤنا وا۔ تے اج تہانوں دساں گے، نرمے نوں کھاد وی پاؤنی آ، سپرے وی فلڈ کرنی آ۔ تہانوں دساں گے کہ کی طریقہ کار آ، کداں کیتی جاندی آ۔ ویڈیو بہت اچھی بننے والی ہے۔ جیہڑے لوک چینل تے نویں آ، چینل نوں سبسکرائب کر دیو، لائک کر دیو، شیئر کر دیو۔ دوستو جی، آ دیکھ سکدے ہو کہ بندے جندرے نال وٹ پا رہے آ پانی لاؤن توں پہلے۔ چاچا اکرم، وٹ کیوں پا رہے آ؟ پانی نہ رڑھے، پانی کیارے نوں اک سوارا جاوے۔ صحیح آ، پانی نہ رڑھے کسے پاسوں۔ ہاں۔ ہور کیا۔ بائی تاں پائی دی آ۔ گرمی کداں؟ گرمی بہت آ۔ صحیح آ۔ ہور کڈھی کھڑی آ گرمی، ماشاءاللہ۔ اللہ سائیں آپدی رحمت کر دے بارش وی تے۔ اوہ جی گرمی بہت آ، کہندے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت دی بارش کر دے۔ ایہہ جی چاچا کھاد چک کے لے کے جا رہیا وا۔ 1300، 1500 دی۔ آ جی دوسرا تھیلا وی آ گیا یوریا دا۔ لو دوستو جی، کھاد دے تھیلے کھولنے شروع کرتے آ۔ ایہہ ڈرمی چ کھاد پا کے تے ایہنوں مکس کر کے پاؤن گے۔ میں انھا ساں۔ ایہہ تاں مینوں دس دیو۔ تسی انھیاں نال، ادھی وی نہ پائی، تھوڑی۔ ادھی تاں ویگھا وا۔ ہیں؟ ایہہ تھوڑی وا، ویگھا وا۔ نہیں۔ ہاں، ویگھا پنج۔ لؤ جی، ڈرمی چ کھاد الٹی کر دین لگے آ، یوریا۔ ایہدے وچوں نا جھولی کھاد دی بچا لینی، ٹھیک ہے نا؟ ایہدے وچ؟ ہاں، ایہدے وچ۔ ایہہ دوائی دی شیشی پین لگی اے وچ، نالے پانی پا رہیا بندہ۔ ایہنوں بعد چ مکس کرن گے۔ اجے پانی بنھن نوں ٹائم پیا وا کوئی ادھا گھنٹہ۔ بوتل تھوڑی زیادہ پے گئی ہے، بوتل نہیں، بوتل دوسری چ گالاں گے، ٹھیک ہے نا؟ ایدھروں سرکاری کھالا آ رہیا نہر چوں۔ ایتھے نکے آ، ایدھر پانی پا لیا وا ڈرمی چ۔ ہن ایہنوں مکس کرے گا بندہ ڈنڈے نال، ویکھ سکدے ہو۔ اسلم، ذرا پتہ لگے۔ ایہہ اوہ پرے کی پانی اگے گیا وا تے لگدا کتر نوں اگوں نکا۔ مکس کر رہیا جی اچھی طرح۔ مکس کرن توں بعد اوہ جیہڑا وال لگا تھلے کھول دتا جائے گا تے پانی اودھر نوں کھل جائے گا۔ دوستو، کھاد پا کے ڈرمی چ مکس کر دتی گئی آ تے 8 وج کے 45 منٹاں تے پانی بنھ لینا اسی۔ ساڈا تقریباً 8.5 کلیاں دا پانی آ، 8 گھنٹے آ ساڈے کول۔ ماشا نرما بڑا فسٹ کلاس کھڑا وا۔ ہن ایہنوں دوائی... تے دوستو، ساڈے پانی توں پہلاں انکل اوہناں دا پانی سیگا، ایہناں نے باغ نوں پانی لایا وا۔ تہانوں دسن گے کہ پانی دی کی صورتحال آ نہری دی ساڈے علاقے چ۔ انکل جی، کی صورتحال آ نہری پانی دی آپنے علاقے چ؟ پانی دی کمی ہے ساڈے علاقے چ۔ اچھا جی۔ اگے نہر ہفتہ بند رہی ہے، گھٹ سی چلدی رہی۔ اچھا جی۔ ادھی دی چلدی رہی آ، کل دی بھری آ نہر۔ تے نقصان کافی ہویا ہونا؟ کافی نقصان آ، فصلاں پانی منگدیاں، نرمے پانی دے ترسدے پئے نیں۔ اچھا جی۔ بڑی اشد ضرورت ہے نرمیاں نوں، لیکن پانی دی کمی، کی کریے؟ تھلے دے پانی کوڑے نیں ساڈے، کھارے نیں۔ صحیح۔ تہانوں کیہڑی نہر دا پانی لگدا؟ سانوں فتح نہر دا پانی لگدا جی۔ صحیح ہے۔ دوستو، پانی دا ٹائم ہو گیا، پانی اسی بنھ لیا وا۔ دیکھ لؤ سپیڈ کنی ہے۔ ایہہ سپیڈ پانی زیادہ کر کے نہیں گی، ایہہ بس لاگے آ ایتھوں، موڑ پیندا تاں کر کے۔ لیکن پانی دی بہت قلت آ ساڈے ول۔ تے محکمہ نہر نوں گزارش آ کہ برابر دو پانی، دو نہراں چھڈیا کرن تاکہ زمینداراں نوں پانی مل سکے تے فصلاں نوں لا سکن، کیونکہ نرمے دی فصل پانی منگدی آ تے گرمی بہت زیادہ کر کے۔ اوہ پانی اسی بنھ لیا، ٹائم ہو گیا وا تے ہن تہانوں دکھاؤندے آ اگانہہ پانی لگ رہیا۔ ایہہ 8.5 کلیاں دا پانی ہے ساڈا جی۔ تے ایہہ کیارے کیارے نوں چھڈیا وا۔ آ لؤ جی، اک ایس کیارے نوں چھڈیا، پے رہیا پانی۔ ایہہ کچے کھالے آ جی۔ تے دھیان رکھنا پیندا کتوں پچھوں رڑھ نہ جاوے۔ تے کئی زمیندار جیہڑے وڈے آ، اوہناں نے پکے کھالے بنائے آ تے اوہناں نوں ٹینشن نہیں ہوندی گی۔ ایتھے کہی لے کے اک بندہ وٹ تے پھردا تردا رہندا، کتوں ٹٹ نہ جاوے پانی، کوئی مشکل نہ ہو جاوے۔ آہ دیکھ سکدے ہو، ایتھوں اگے بنھ لایا وا تے بندہ مٹی لا رہیا، اگے توں ایتھوں ٹٹ نہ جاوے پانی۔ اسلم، گرمی کداں؟ گرمی تباہیاں دی۔ اوہ جی، گرمی بہت زیادہ ہے۔ ایہہ تھاں تھاں توں نکے بندہ چیک کر رہیا کتوں لیک تے نہیں گے، کیونکہ لیک ہون فیر پانی ضائع ہون لگ پیندا وا۔ ایہنوں مٹی لا رہیا نکے نوں بندہ، ویکھ سکدے۔ آہ نرما فی الحال بھر رہے ہاں اسی۔ گوارا ادھ بیجیں۔ ایہہ الوچی دا پودا وا، انشاءاللہ اگلے سال پھل دے گا۔ ایہہ خرمانی دا وا۔ وچھا ویچتا اسی ریڑھی والا، تے اج ٹریکٹر ٹرالی دے پٹھے لین آئے آ۔ انشاءاللہ ہن منڈی جاواں گے تے وچھا لے کے آواں گے نواں۔ ایہہ ایتھے لگ رہیا پانی۔ ایس کیارے نوں۔ دوستو، تہانوں نرما چیک کراؤندے ہاں، کی صورتحال نرمے دی تے ورائٹی دے بارے دسدے ہاں کیہڑی کیہڑی بیجی ہے۔ دوستو، ایہہ نرما تہانوں جیہڑا دکھاؤن لگے ہاں، ایہہ S32B آ۔ ماشاءاللہ ٹینڈے لگے آ، کافی پھل لگا، اک اک پودے نوں تقریباً 15-15، 20-20 ٹینڈے لگے آ۔ کافی قد ہو گیا ایہدا، ٹھیک آ۔ ایہہ رائے دے وڈھ چ بیجیا وا۔ اج ایہنوں پانی لگ گیا نرمے نوں فی الحال۔ ایہہ وی S32 آ تے لیکن ایہدا قد چھوٹا، کیونکہ ایہہ کنک دے وڈھ چ بیجیا گیا سیگا۔ اوہ جیہڑا پہلاں دکھایا گیا، اوہ رائے دے وڈھ چ سیگا، ایس کر کے اوہدا قد زیادہ وا تے پھل وی لگ گیا وا۔ ایہنوں ہن پانی لا رہے ہاں، نال دوائی فلڈ کر رہے ہاں، دیکھ سکدے۔ لؤ جی، ایدھروں پانی لگ رہیا وا۔ جیہڑے بندے نے پانی لاؤنا، دیکھ لؤ بیٹھا پانی بنھ کے ٹاہلی دی چھاویں ہے، موج کر رہیا۔ ٹاہلیاں دیاں چھاواں۔ لو جی دوستو، امید کردا ویڈیو بہت اچھی بنی ہوئے گی۔ تے جیہڑے لوک چینل تے نویں آ، چینل نوں سبسکرائب کر دیو، لائک کر دیو، شیئر کر دیو۔ تے سارے لوک کمنٹ باکس چ لازمی دسنا کہ تہاڈے ول پانی دی کی صورتحال آ، نرمے دی کیہڑی کیہڑی ورائٹی بیجی آ تے پانی نہری دا کی حساب کتاب آ، کنا آ رہیا وا تے کیہڑی نہر توں آ۔